大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yakubu, imaza i tua 1 sulatjan, sa imaza i tua 9 kayan, patje 15 kayan. 雅各書1章9到15節。Tisun a namapaula a nia vetjek, kalevau tua pinaljiavavavan nua Cemas. Tisun a namanguaq, kalevau uta tua pinaljiateku tjanusun nua Cemas. Ayatua a namanguaq a caucau maru vuciar anga nua cemel a uri pasa maurak. Nu ljevavavavaw a qadaw, sa vali tua maculjuculju, malaic a cemel, makelu a vuciar, sa kaqulip a kinanguaq. Aupay, namaya uta azua namanguaq a caucau, nu kipusengsengsengsengan i cengceng, kinamaya uta tua vuciar a malaic sa kilingaw katua sipasekapalak. Azua na kiqadilj tua sinikilingaw tjaimadju, namanguaq, ayatua nu nasecalivat anga saka inika namaipuq tua sinikilingaw tjaimadju, ki maru ljemailai anga tuazua nasi a sinikiqeces nua Cemas, tuazua a na kiljivak tjaimadju a caucau. A tima anga nu kilingavan sa pasekapalaki, pasekapalaken aken nua Cemas, maya sa ayaya, ayatua a Cemas inika valay na pasekapalak nua nakuyakuya a nemanemanga. Au inika pasekapalak timadju tua caucau. A sipasekapalapalak tua timaimanga, mavan a tjara a salingalingan nua kinacavacavan a sinikavilic. Nu tjaivililj anga maru mavengelay anga azua salingan, sa pualjak anga tua pasaliw, au nu maru meqacaqaca a pasaliw, pualjak tua macay. Aicu a kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 雅各書的1章9節到15節。Aicu a linautjan kinisupuin anga gemalju. Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan, 應許得著生命的冠冕那樣，應許得著生命冠冕。 想要得著上帝賞賜的生命冠冕，過程中卻也充滿重重難關、危機四伏。無論貧窮或者是富足者，皆面臨不同的挑戰，因為人總是隨從自己的罪性和慾望而行，常常無法忍耐到底。 一旦嘗到慾望的甜頭，人往往無法自拔地不斷墜落，不僅迷失自己，更陷入罪的網羅，失去此生最大的盼望。因此，我們當懇求上帝引領，讓我們能堅定依靠他，靠信心面對生命的難關、罪惡的引誘及內心的軟弱，使我們勝過一切。 雅各書進一步提醒，上帝不受邪惡的試誘，也不試誘人，13節。相反的，魔鬼卻千方百計地誘惑人，想讓我們遠離上帝。 上帝定意要將生命的冠冕賜給尋求他的人，但是魔鬼卻要人陷入罪的網羅，藉由依靠自己的聰明而失去那最終的獎賞。 那落入試探者，最終非但不能得著那應許的生命冠冕，反而遭受審判而站立不住。正如作者所說，他的慾望懷了胎，生出罪惡，罪惡一旦長成，就產生死亡。 Sinaya tjanuitjen a mapuljat a sinipasemalaw, lja tjen a na pulingalingaw, sa tjen a na paqenetj tua sinipadecekate nua Cemas tjanuitjen tucu a qadaw. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem, 我該如何才不受自身慾望的牽引， 陷入罪的網羅？我該如何才不受自身慾望的牽引，陷入罪的網羅？Sini tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, lja tjen a na paqenetj sa tja inuli. Saka tucu ka inuli. 永生的主上帝，求你堅固我的信心，使我可以在遭受試煉時忍耐到底，並成為那最有福氣的人，能得著生命的冠冕。 奉主耶穌基督的名求，阿們。Maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a na semupu, namaka tjen a kisaselang a kilaruay tua mana sinipadecekad nua Cemas tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, lja tjen a na paqenetj, lja tjen a na sulivat tucu a tja kinaqadavan, 大家平安。